ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ፣ በርናምጅ ትግራይት ሰላመት ነትከበቶ ሐይሳም መተንስየትና ከፈት መይኩም። ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና፣ ከዘ ሰልፍ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም። ርኡስ አክባር። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ሄራርላ፣ ዲብ ራእ እዳረት ደዋይሕ ብሐይታት ትሰርገል ለህሌት ብንየት ሙአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ገንሐ። ፈረዕ ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ፣ እብ ምህነት ዔማታት አክባር በህለት ሰሓፈት፣ ኤዲቲን ወግራፊክስ ክምሰልሁመ ሐቅ ምልክየት ፍክር ወአግቡይ ሸቅየት ፍልም እግል መደት ስሳምን ለአድረሰዮም፣ 54 አንፋሩ ማሌ ዮም 23 ሰብተምበር አድሐረ። ኤሪትርያ ምን ዮም 24 አስክ ዮም 27 ሰብተምበር ዲብ ጣልያን እታ ለትትሐደሩ 87ይት እድንያይት ብድራ ሻምፕዮን ዐጀላት እግል ትሻረክ ቱ። ዲብ ዮም 14 ሰብተምበር ዲብ ምዴርየት ፖርተሳወ ለዘልመት ዝላም እብ በረዳ ወዘሐፈታ ዲብ አዳም ንዋይ አብያት ወረዘቀጨይ መደረት ክምሰል አጅሬት እንደ አደገት ለበጽሐተነ ሐብራት አመረት። ሸሪከት ተክኖሎጂ እትሳላት ሁዋዌ አሜሪካ ቅርርቱ እተ ለህሌት መሐለኪት ትጃረት እብ ሐዲስ እግል ትግንሖ ክምሰል ወጅባ ማሌ ዮም 23 ሰብተምበር አትፈቀደት። ኢራን ዲብ መንፈዐት ዐስከርየት ክምሰል ትትነፈዕ በን ለሸርሐተን 188 ሰዋጌን ለአለበን ጥያራት ዲብ ቅዋት ድፍዕ ክምሰል ሐበረት አተመረት። ላበይ ርኡስ አክባር ቱ እግል ሰመጠን ሐኩም ተፋሲሉ እንደ ተለ ልትቀደም። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ሄራርላ፣ ዲብ ራእ እዳረት ደዋይሕ ብሐይታት ትሰርገል ለህሌት ብንየት ሙአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ፈረጃ። መትከምካም ደገጊት እብ አሳስ አዕቦት ሰበቱ፣ ሸዐብ መሕገዙ እንደ ርሃ ረሐየት እግል ልርከብ ፍንጡር ለሀለ ደገጊት ከደማት እጅትማዕየት ዲብ ለረክብ ዲቡ ለቀርባህ ወለደረሰ ድዋራት እግል ልትከምከም ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ አትፋቀደ። ተረት ሸዐብ ዲብ በርናምጃት ዐማር አህምየተ ዐባይ ክምሰልተ እንደ ሐበረ ህዬ፣ ዲብ ኩሉ ድዋራት ለልሰርገል ለሀላ አሳነዮት አግቡይ መዋሰላት፣ ዕጉማት ወብዕድ በርናምጃት ዐማር ለለአደምዕ እግል ልግበእ እዳረት መትናት ዛመን እንደ አደቀበያ እግል ልሰርግላሁ ክምሰል ወጅበን ሐበረ። ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ዲብ ደንጎበ መናበረ ሸዐብ እግል ትስኔ ለገብእ ጅህድ ክምሰል ለአተላሌ እንደ አከደ፣ ዲበ ባካት ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ለህሌት ወራታት ሐርስ እግል ልፍያሕ እዳረት አቅሊም ለአታትሐዜ ሰዳይት እግል ቲደ ክምሰል ተ አከደ። ፈረዕ ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ፣ እብ ምህነት ዔማታት አክባር በህለት ሰሓፈት፣ ኤዲቲን ወግራፊክስ፣ ሐቅ ምልክየት ፍክር ወአግቡይ ሸቅየት ፊልም እግል መደት ስሳምን ለአድረሰዮም፣ 54 አንፋሩ ማሌ ዮም 23 ሰብተምበር አድሐራ። ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። እተ ቃእድ ሀይአት አርካን ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሐንስ ለሐድረየ ዓደት፣ ለተእሂል እብ ተጃርብ ለቦም አንፋር ውዛረት እዕላም ወሰብ ምህነት ዐባዪ እተ ክምሰልሁመ ሙደርሲን ለተሀየበ ክምቱ፣ ዲብ ሀይአት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ መስኡል እዕላም ወአትፋዝዖት ወሐብሬ ካፕቴን ፍሳዬ ለምለም ሸርሐ። መስኡል ሀይአት ሐብሬ ወአትፋዝዖት ውዛረት ድፋዕ ኮሎኔል ሶሎሞን ስዩም፣ ሀደፍ ለተእሂል ምን መአንበት ሰነት 2021 ዲብ ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ ለልትቀደም በርናምጅ ዋልታ፣ ሰብ መቅደረት ብቅዓም እግል ለሀሉ እግሉ ክምሰል ቱ ሐበረ። ለአድሐረው እብ ጀህቶም ለተእሂል ለጸንሐ እግሎም አምር አሳስ ለለአፋይሕ ክምሰልቱ እንደ ሐበረው፣ አተላላይ እግል ለሀሉ እግሉ ትፋነው። እደንጎበ ቃእድ ሀይአት አርካን ውዛረት ድፋዕ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሐንስ፣ ሸቅል ፈን ዓለም ለመሬሕ አህምየት ለቡ ምህነት ክምሰልቱ፣ ዲብ ሰውረት ኤረትርያ ለዐለ እግሉ ተእሲር እንደ ዘክረ፣ ለደርሰው ለከስበው አምር እብ ቅራአት ወመትባዳል ተጃርብ እግል ልጠውሩ አትፋቀደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ መዓወነት ውዛራት እዕላም ወዓፍየት ለአትነዘመ ተእሂል ዲብ ክቱብ ህድግ መትነፋዕ ወሱግ አክራናት፣ ሸክል ወአግቡይ ሽቅል ድራመ ሐጫር እተ ክምሰልሁመ አግቡይ ጽብጣት ክቱብ ወጠውሮት ቅሰስ ለአከምክም ዐላ። ለተእሂል ለአሀይብ ለዐላ ዲብ ሽኡን ዓዳት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት በዐል መቅደረት አፍላም ወትያትር ፈናን ኤፍሬም ካሕሳይ ዲብ አቀደመያ ከሊመት፣ ለሀደፍ ለልአደምዕ ሸቅል እባ በስጥ አግቡይ አዳለዮት ክምሰልቱ እንዴ ሐበራ፣ ዲብ ጠውሮት መቅደረት ለደርሰው ዶር ክምሰል ቡ ሸርሐ። ለተእሂል ለነዘመው ዲባ ቀደመወ ከሊመት ህዬ፣ ለእብ ነዘር ተሀየበ ተእሂል ፈን ለተሓበረ ዲቡ ድራማታት ሐጫይር እግል ልሻቄ አሳስ ለለጸበጥ ክምቱ ሐቆ አብርሃ፣ ለደርሰው ዲብ ፍዕል እግል ልሽቀው እቡ ወለአርኡ አትፋቀዳ። ለደርሰው ዲብ ሀበው ረአይ አህምየት ተእሂል ዲብ ጠውሮት መቅደረት አዳም እንደ ዘክረው፣ አተላላይ እግል ለሀሉ እግሉ ትፋነው። ኤሪትሪያ ምን ዮም 24 አስክ ዮም 27 ሰብተምበር ዲብ ጥልያን ለትትሐደሩ 87ይት እድንያይት ብድራ ሻምፒዮን ዐጀላት እግል ትሻርክ ቱ። እትላ ምን ዝያድ አርበዕ ድወል ለመጸው መትባድረት ለሻርኮ እተ እድንያይት ብድራ ዲብ ኤሮጳ ዲብ ጅግራ ለዐለው መትባድረት መርሐዊ ቅዱስ ናትናኤል ብርሃኔ ወአማኑኤል ገብረ እዝጋብሄር ኤሪትሪያ እንዴ ወከለው እግል ልሻርኮ ክምሰልቶም፣ መደርብ ፈሪቅ ወጠን ኤሪትሪያ ሰይድ ሳምሶን ሰለሙን ምን አስመራ እብ ተለፎን እግል ኤሪና ሐበረ። እላ አንሳት ወውላድ ዐበይ ለሻርኮ ዲበ እድንያይት ብድራ ዲብ ክል ደረጀት ከ 31.7 ኪሎ ሜትር ለትገልብብ ናይ ብሕተ ክሮኖሜትር ወ143 ኪሎ ሜትር ናይ አዋልድ አንሳት ክምሰሌሁመ፣ 258.2 ኪሎ ሜትር ናይ ውላድ ናይ ሸዋርዕ ብድረ ክምሰል ትከምክም ተአመረ። ዮም ዲብ መዲነት ኢሞላ ለተአነብት እድንያይት ብድረ ሻምፒዮን ዐጀላት ሐቆ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ሰልፍ ኢነታት ገብእ ለህሌት ብድራታ። ዲብ ዮም 24 ሰብተምበር ዲብ ምዴርየት ፎርቶ ሳወ ለዘልመት ዝላም እብ በረዳ ወዘሐይፋ ዲብ አዳም ንዋይ አብያት ወርዝቅ ዕጨይ መደረት ክምሰል አጅሬት እንዴ አደገት ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአመረት። እብ አሳስ ሐብሬ ወኪል ኤሪና ዲብ እዳረት ደዋይሕ ሑሚብ ኦሮት ነፈር ወክልኦት ገመል እብ ቃቃት መይቶ እንዴ ህለው ኦሮት ነፈር ህዬ ውሒዝ ክምሰል ገለዩ ተአመረ። እምበል እሊ ዲብ ሽቢህ መዲነት ፎርቶ ሳዋ መዐስከር ሳዋ ሑሚብ ወፈዳዳብ ሐድ 600 ዕጨይ ዐባይ ክምሰል ትገላ ወወድቃ ዲብ ሑሚብ ወግርግር ህዬ 80 አብያት ተከልብ ወከሌብ ናይ መድረሰት ሑሚብ ክምሰል ወድቀ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተፍህም። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራተ። ሸሪከት ተክኖሎጂ እትሳላት ህዋዌ አሜሪካ ቅረሩት እተ ለህሌት መሐለኪት ትጃረት እብ ሐዲስ እግል ትግንሖ ክምሰል ወጅባ ዲብ ዮም 23 ሰብተምበር አትፋቀደት። ለሸሪከት እለ አትፋቃድ እሊ ለቀደመት ለምስዳር ዲብ ዐዳጋታት ተክኖሎጂ ዐለም መደረት ወደ ክምሰል ህሌት ሐቆለ ሸርሐቱ። ለሸሪከት እብ ወራታ ጀሳሰት ሸኬ ለጸንሐት አሜሪካ ለጠለባ እበ ለከስስ እስክ እላ ለሀበቱ በሊሲ ሀላ። ለሸሪከት ዲብ ዘማቴ መሳጢር ትጃረት ሸቅ ክምሰል ጸንሐት ለትሐመ አሜሪካ ምነ ሐልፈት ሰነት ዲብ ስጅል ጸሊም ውቲተ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለሐብሮ። ምናተ ለሸክወት ትትከበት ለኢጸንሐት ቻይና ለምስዳር እዴ ስያሰት ክምሰል ብእታ ተአትዐግብ ህሌት። አሜሪካ ወቻይና ቀደም እላመ ዲብ ኖስ ኖሰን ናይ ዝያድ 360 ቢልዮን ዶላር ለበጽሕ ውሱክ ጀማርክ ክምሰል ወደያ እብ ሰበቡ ህዬ ዕላቀት ትጃረት ክልኢተን ለድወል ክምሰል አኬት ልትአመር። ለናይ ክልኤ ለጅሀት ኢመፋህመት ትጃረት ለክልኤ ለዱለት እዴ ክምሰል ወደ ዲበን ሰብ መቅደረት እቅትሳድ ሸርሖም። ኢራን ዲብ መንፈዐት ዐስከርየት ክምሰል ትትነፈዕ እበን ለሸርሐተን 188 ሰዋጌን ለአለበን ጥያራት ዲብ ቅዋት ድፋዕ ክምሰል ሐበረት ተአመረት። ገሌ ምና ጥያራት ዲብ በሐር እግል ልትሐረከ ለቀድራ ዲብ ገብአ፣ ገሌ ህዬ ሚሳይላት እግል ልዳሌ እተን ክምሰል ቀድራ ሰብ ሰልጣት ውዛረት ድፋዕ ኢራን ሸርሐው። እለን እብ መቅደረት ኖሳ ለጠወረተን ሰዋጌን ለአለበን ጥያራት እብ ፍንቲት ዲብ ማይ እተ ለገብእ ወራታት ተሰልል መቅደረት ክምሰል በን ለሰብ ሰልጣት ውዛረት ድፋዕ ኢራን እብ ተውሳክ ሸርሐው። እብሊ ህዬ መቅደረት ድፋዕ ኢራን እብ ዓመት ናይ ቅዋት በሐርየ እብ ፍንቲት ዲብ አደቀቦት ተረት ዐባይ እግል ተህሌ እግለን ክምሰል ትቀድር ልትጌመም። ኢራን ዲብ ከሊጅ ዐረብ ለገብእ መትአታይ ካርጅ ድወል ድቁባት እግል ትክራዕ መቅደረተ ዐስከርየት እግል ተጠውር ወተዓበት ከድም ክምሰል ህሌት ሸርሕ ጸንሐት። ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ዲበ በሐር ለገብእ ወራታት ትጃረት ደማነት እግል ተህሌ እግሉ እበ ለትብል ምስምሳ ለሰዴ ቅዋት ልብን ክምሰል አሰሰያ ለልትዘከር ቱ። ምናተ፣ ለልብን ዐስከሪ ዲብ ኢራን ጨቀጥ እግል ልክለቅ ለተአሰሰ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ለሐብሮ። ኢራን ዲበ ለሐልፈት ሰነት ዲብ ባካት ከሊጅ ሆርሙዝ ጥያረት ዐይን አሜሪካ እንዴ ዘብጠት ክምሰል አውደቀተ፣ አሜሪካ ህዬ ዲበ ባካት ለትወድያ ሐረከት ክምሰል ዐደቀበተ ለሓለት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀሃት ሸርሖም። እትሊ እያም እሊ ዲብ ጀዚረት ታዝማንያ ናይ አውስትራልያ እብ ሞጅ ለፈግረው 500 ዐበይ ሖት ዓሳ፣ ምኖም 380 ክምሰል ሞተው ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ለዓሳታት እግል ልንገፍ እበ ለገብአ ጅህድ ትሩድ ሐድ 50 ሌጣ ክምሰል ደሐነው ልትሸራሕ። ለሓለት ዲብ አውስትራልያ ምና ቀደም እላ ለሳደፈ ክእነ ለመስል ዛህራት ለአኬት ክምሰልታ ለአፍህሞም። አስክ እላ ሰበብ ናይላ ምሽክለት ክምሰል ኢተአመረ ሕኩመት አውስትራልያ ሕብርት ህሌት። ዲብ ሰነት 1996 ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ አውስትራልያ ዝያድ 320 ሖት እንዴ ሞተው እብ ሞጅ ክምሰል ፈግረው ተቃሪር ለሐብሮ። ክስሐ ድዋር እብ ዓመት ናይ ማይ ህዬ እብ ፍንቲት ሰበብ ሞት መክሉቃት ብዙሕ ገብእ ክምሰል ሀላ ልትሀደግ ጸንሐ። ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዲብላ ታምም ሀላ።